କାହିଁକି? ଫେର୍ ଥରେ ଖାଇଦେମି। ତୁ ବି ଖାଇଲା ନା ଥରେ। ଆଉ କାଲି ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇଥିଲି, ଆଉ ବସ୍ରେ ଯେନ୍ ବସବାରଟା, ଆଉ ଏଇଟା ସକାଲୁ ପହଞ୍ଚି ଗଲିନ ବଲାଙ୍ଗୀର। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର୍ ଛକେ ଉତରିଲି, ଆଉ ଚାଲି ଚାଲି ଆସୁଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଇହାଦେ 5:30 ହେଇଗଲାନ, ବେଲେ ପୁରାପୁରି ଉଜାଲା ଟିକେ ଟିକେ ହେଲାନ। ଆଉ ନିକେ କାଲି ଯେନ୍ ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧିଥିଲି, ହେଥିରେ ଏକା ପିନ୍ଧି ପୁନ୍ଧାକେ ସେଟା ପଲେଇ ଆସିଲି, ଯେହେତୁ ସ୍ଲିପର୍ ଥିସି, ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧିକିରି ଉପରେ ଚଢ଼ି ନି ହୁଏ। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ନାନୀକେ ଫୋନ୍ କରିଥିଲି, କବାଟ ଖୁଲ ଖୁଲ ବୋଲିକିରି, 10 ମିନିଟ୍ ହେଇଗଲାନ। ତାଲା ଦିଆ ହେଇଛେ। ରିଙ୍ଗ କାଣା ସାଇଲେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ ବୋଧେ। ତାପରେ ଆୟୁଷକେ ଫୋନ୍ କଲାକେ, ତାପରେ ହେଟା ଖୁଲି ଆସୁଛନ୍। ଆଉ ବାହାରେ ହେଟା ଫୁଲ୍ ମାନେ ଫୁଟିଥିଲା ଯେ ଟିକେ ଫୁଲ୍ ତୁଲା ତୁଲି କଲି, ଠିଆ ଉଠିଥିମି କେତେ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ସାମାନ ପତର ତ କିଛି ନେଇକରି ଯେଇ ନି ଥାଇ। ଆଉ ସମସ୍ତେ ଶୁଇଛନ୍ ତଲେ ଏକା, ଇସା ରିସା ସମସ୍ତେ ଶୁଇଛନ୍। ଦାଦା ବି ଆସିଛନ୍ କାଲି ବେଲେ ନିକେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ସକାଲ ଏଇଟା 5:30 ବାଜିଛେ। ସାମାନ ପତର ଧରିକରି ଏଇଟା ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ଜୁଡ଼ିଓରୁ ଇସାର ଲାଗି କାଣା କାଣା ଟିକେ ଆନିଥିଲି। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲସେ ଥିବେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଆଜି ଆସିଗଲିନ ସକାଲୁ ସକାଲୁ, 5:30 ବଜେ ପହଞ୍ଚିଲି। ଆଉ ଆସିଲି ଆଉ ନିକେ ଶୁଇ ପଡ଼ଲି, ଫେର୍ ଶୁଇକରି ଉଠିଲି, ତାପରେ ହେଟା ସବୁ ଘର ଦୁଆର ବନ୍ଧା ବନ୍ଧି ସବୁ କରିକରି ଗାଧେଇ କରି ପୂଜା ପୂଜି ସବୁ ସାରିଲିନ। ଇହାଦେ ଏଇଟା 9:15 ଆଡ଼େ ହେଲାନ। ଆଉ ଆଜଠାରୁ ନିକେ ମୋର୍ ବାବୁର ବାର୍ଥଡେରେ ଲାଗଲେ ହେଇକିରି, ଆଉ କାର୍ଡ କୁଡ଼ି ବି ମୁଇଁ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ କିଛି ନି ଦେବାର୍ ତାଲି, ପୁରାପୁରି ଇଆଡ଼େ ହିଆଡ଼େ 2 ଦିନ ହେଟା ୱେଷ୍ଟ ହେଇଗଲା, ପଲେଇଗଲା କିଏ ବୋଲୁଛନ୍। ଆଉ 2 ଦିନ ଦିନେ ନ ରହେଲା, ଆଉ ଆଜି ଯାହା ହେବା ହେବା, ଆଜି ଫୋନ୍ ଫାନ୍ ସବୁକୁ କରିଦେମିନ। ଆଉ ଯେନ୍ ବର୍ଷା ହଉଛେ, ନନ୍ଷ୍ଟପ୍ ବର୍ଷା ପୁରା। ପରଦିନ ବଲାଙ୍ଗୀରରେ ଛାଡ଼ବାନି, ବାକି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ନିକେ ଟିକେ ବି ବର୍ଷା ନି, ଟୋଟାଲି ବର୍ଷା ଏକା ନି। ସେନେ ପୁରା ବହୁତ ଖରା ହଉଥିଲା, ଆଉ ଇନେ ଏତେ ବର୍ଷା ହଉଛେ। ଆଉ ଶାଢ଼ୀ ତ ହେଦିନେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି ମୋର୍ ସିଲାବାର୍ ଲାଗି ବ୍ଲାଉଜ୍, ଯିବାର ଆଘର୍ ଦିନେ, ଯେଦିନେ ଗଲି ହେଦିନେ ଏକା ଦେଇଦେଲି, ବେଲେ ସିଲେଇ କରି ତ ଆଜି ନାଇଁ ହେଲେ କାଲି ବ୍ଲାଉଜ୍ ମିଲିଯିବା। ବାକି କାର୍ଡ ଗୁଟେ ଦେବାର୍ଟା ଗୁଟେ ଅଛେ, ନାଇଁ ହେଲେ ଫୋନ୍ କରିଦେଲେ ବି ହେବା ସମସ୍ତଙ୍କୁ, ଆଜି ସବୁଙ୍କୁ ଫୋନ୍ କରିଦେମି। ଆଉ ଘରକେ ଟିକେ ଯିମି, ଆଉ ହେଟା ପୂଜା ପୂଜି ସବୁ ଅଛେ, ଆଉ ମାଉସୀ ବି ମୋର୍ ଆସିଛନ୍, ସମସ୍ତେ ଘରେ ଗଦା ହେଇଛନ୍, ତ ଯିବାର୍ ଲାଗି ମନ୍ ଲାଗୁଛେ। ବାକି କାଁ କରବେ, ବର୍ଷା ଗୁଟେ ପୁରା ଖାଇଦେଲା। ଆଉ ବେଲେ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଆଉ ଘରକେ ଟିକେ ଯିମା ଆଜି। ଆଉ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଇଟା ବାହାରଲିନ ଘରକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି, ସେନୁ ଶାଢ଼ୀ ପଟା ଟିକେ ଘିନି ଯିମୁ, ବେଲେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ତ ଏଇଟା ମା ଫୋନ୍ କରିଥିଲା, ତାପରେ ଇହାଦେ 11 ନେ 12 ବାଜିଗଲାନ। ଆଜି ତ ସୋମବାର ଅଛେ, ଆଉ ଆଜି ତ ଉପାସ ଅଛେ। ଅଟକୁ ରହ ମାମା। ଆଉ ଇସା ଥିବା, ରିସା ମୁଇଁ ଯାଉଛୁ। ଚାଲୁନ୍ ଯିମା, ଆମର୍ ମାଉସୀ ଆସିଛନ୍, ଆଉ କିଏ କିଏ ଆମ ଘରେ ଅଛନ୍ ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି। ଡାଇ କରୁଛେ ମାମୁନ୍, ମାମୁନ୍ ଡାଇ କରୁଛେ। ଏନ୍ତା ବର୍ଷା ହଉଛେ ଦେଖୁଛୁ ତ। ମମି, ଡାଇ କରି କରି ଯିବ। ହେ ଭଗବାନ, ଇ ରାସ୍ତା ଟିକେ ହେଲେ କି କରିଦେତା। ଯେନ୍ ଅବସ୍ଥା ହେଇଛେ ରାସ୍ତା, ଗୋଗ ମାଡ଼ବୁ ଦେଖଛି। କେନ୍ତା ଗୋଗ ହେଇଛେ ଦେଖୁଛୁ ତ ରାସ୍ତା। ଚାଲ। ପୋଟଲ, ଆଲୁ, ପନିର। କାଁ ଦାଏଲ? ଦାଏଲ ରାନ୍ଧିଛେ, ମାଖନ ଶାଗ। ମାଖନ ଶାଗ ରାନ୍ଧିଛ? ମାଖନ ଶାଗ ରାନ୍ଧିଛେ, ପୋଟଲ ଆଲୁ ତରକାରୀ। କାଁ କରବୁ ଦୁଇଟା କେକ୍? କେ ଖାନ୍, କିଏ କେକ୍ ଖାଇବା? ମାମା, ମାମା ଦୁଇଟା। ଥଣ୍ଡା କରେଇ ଦେ ହୁସ୍ ପିଇକରି। ଆମେ ଯାଉଛୁଁ। ଯିବୁ କେଁ? ଭେଙ୍କି ଯାଉ, ଶାଢ଼ୀ ପଟା ମା ଘରେ ଅଛନ୍। ମତେ ଟିକେ ଦେ ମା, ହୁସ୍ ଟିକେ ମତେ ଟିକେ ଦେ। ଉପାସ ଆଜି ମୋର ଆଜି। ହଏ, ଏଇ ତ ଆଜି ଉପାସ କରିଛେ। ହୁସ୍ ହୁସ୍ କାଁ କରି ପିଇ ଯିମୁ? ପି, ଥଣ୍ଡା ଟିକେ। କାଁ ହେଲା ଯେ? ବାପା ବିଶେଷ କରି କହୁ, ସବୁ ପେପର କପ୍ ସବୁ ବନା ହେବା, ଏ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ନାଇଁ ଆନବେ। ଆଉ ପାଏନ୍ ବାଲା ବି କହିବାର ଅଛି। ହଁ, ପାଏନ୍, ହଁ, ପାଏନ୍ ବି। ନି କର, ନି କର ବେଟା, ନି କର। ନାଇଁ ତୋରେ ବନି, ଇଟା କେତେ ଖୁଅଉଥିଲେ? ନାଇଁ ଖାଇଲା। ଆର୍ ଇ ଗାଡ଼ିକେ ଯେନ୍ତା ଦେଖଲା କି ଆନବି ଖାଇଲା ପଲଉଥିଲା। ସବୁ ଜାନଲାନୁ, ଦେଖ ତ। ହେଁ? ଦେଖ ତ, ଦେଖ ତ, କେନ୍ତା ହଉଛେ ଦେଖ। ଏବେ ଯିବେ କେନ୍ତା କରି? ହେନେ ସେନେ ଖାନା ପିନା ସେନେ ଅଲଗା ଅଛେ। ବାକି ଲୋକ୍ ବର୍ଷା ଥି ଘରୁ ବାହାରି କରି ଆସବାଟା ମୁସ୍କିଲ। ମୁଇଁ କହୁଥିଲା ତୋର ମା, ଯିମା ରେ। ଅବଶ୍ୟ ମୋର୍ ମା ବାପା ନିକେ ଆଗରୁ ଏକା ଆସିଥିଲେ, ଆଉ ହେଟା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ହେଟା ଘିନଲା, ଆଉ ନିକେ, ତାପରେ ହେଟା ତାହାକୁ ନେଇକରି ଫେର୍ ଘାଏ ହେଟା ଗଲୁ କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଘିନି। ବାପା ସିଆଡ଼େ ରେନକୋଟ୍ ପିନ୍ଧିକରି ଗାଡ଼ିରେ ଆସୁଛନ୍, ଆଉ ମା, ମୁଇଁ, ମାଉସୀ କରି ଆଉ ରିସା କରି ଆସ୍ଲୁ। ଆଉ ଏଟା ଯେନ୍ ଦେବାର୍ ଥୁଇବାର୍ ଲାଗି ସବୁ କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ, ଏଟା ଏନୁ ନଉଛୁଁ ଏଟା, ଆଉ ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ପତର୍ ଏଟା ବାଛୁଥିଲୁ। ବୋଇଲେ କାହାକେ କେନ୍ତାଟା କାଣା ଦିଆହେବା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ, ସେ ହିସାବେ। ବେଲେ ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଏଟା ସବୁ ଇନେ ଭଲ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ମିଲ୍ସି। ଆପଣମାନେ ପଚରାସନ୍ କେନୁ କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଘିନ୍ସ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ମୁଇଁ ଗୌରବରୁ ଆନ୍ସି କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ, ଆଉ ଫେନ୍ସି ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଆନ୍ସି ଅପ୍ସରାରୁ। ସମସ୍ତେ ମୋର୍ ସେ ପର୍ପଲ୍ କଲର୍ ଶାଢ଼ୀ ବି ପଚରେଇଛନ୍, କେନୁ ଆନିଛ, କେନୁ ଆନିଛ ବୋଲିକିରି। ସେଟା ମୁଇଁ ରୟାଲ୍ରୁ ଆନିଥିଲି, ରୟାଲ୍ ଯେନ୍ ଆମର୍ ପୁରୁନା ଯେନ୍ ଅପ୍ସରା ଦୁକାନ୍ ଥିଲା, ହେନୁ ଆନିଥିଲି। ଆଉ ହେଟା ନିକେ ମାତ୍ର 2300 ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିଲା। ଆଉ ସମସ୍ତେ କେତେ ରେଟ୍ ପଡ଼ିଛେ ପଡ଼ିଛେ ବୋଲୁଥିଲେ, ମୁଇଁ ରିପ୍ଲାଏ କରି ନି ପାରି କେତେ ଜନ୍କେ। ତ ହେଟା 2300 ପଡ଼ିଥିଲା, ଆଉ ହେଟା ରୟାଲ୍ ମାର୍ଟରୁ ଆନିଥିଲି। ଆଉ ଅପ୍ସରାରୁ ବି ଆନ୍ସି, ଆଉ ୟେଲୋ କଲର୍ ଶାଢ଼ୀ ଅପ୍ସରାରୁ ଆନିଥିଲି, ଯେ ହଲ୍ଦିରେ ଯେନ୍ଟା ପିନ୍ଧିଥିଲି, ଆଉ ହେଟା 1600 ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିଲା। ହେଲେ ତାର୍ ସବୁ କଲର୍ ମାନେ ଥିଲା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଘିନି ବିକି କରି ଆମେ ଘରକେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁନ। 2 ବାଜିଗଲା। बर्थडे की तैयारी चल रहा है। ଆଉ ଇଟା ଘରକେ ଆସ୍ଲା ପରେ ଇଟା ନିକେ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ସୁଭି ଦେଖୁଥିଲା, କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଆନିଛ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ସବୁ ତ ସମାନ ଡିଜାଇନ୍ ଥିଲାନ, ଖାଲି କଲର୍ ଅଲଗା ଅଲଗା ଥିଲା ହେତ୍କିଟେ ଶାଢ଼ୀ। ଆଉ ବି ହେଟା ଅଧା ଅଛେ ତାହେଲେ ବେଗ୍ ମାନକୁ। ବେଗ୍ ଦ୍ୱାରା ଧରି ଆନିଛୁ, ତା ବେଲେ ଭରି ଭରି କରି ଉପରେ ବେଗ୍ ଦ୍ୱାରା ଧରି ଆନବୁ। ହେ ଶାଢ଼ୀ ବି ଦେଖା, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଭଲ୍ ଦିଶବା, ଦୁଇ ଶାଢ଼ୀ ଭଲ୍ ଦିଶବା। କଲିଆ ଭଲିଆ ଦିଶଛି ଦୁଇ ଶାଢ଼ୀ। ଆଉ ଇଟା ନିକେ ଦୁଇଟା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଅନା ହେଇଛେ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା କଲର୍ ଖାଲି ଅଲଗା ଅଲଗା, ବାକି ଡିଜାଇନ୍ ପୁରା ସେମ୍। ବେଲେ ଇଟା ସୁଭି ବାହାନୁଥିଲା ଭଲ୍ ନି ଦିଶବାର୍ ବୋଲିକିରି। ତମେ କାଣା ଜାନିଛ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଡିଜାଇନ୍? ଲୋକ୍ ଖୁସ୍ ହେଇଯାଉଛନ୍ ଦେଖିକିରି ମୋର୍ 14,000 ଶାଢ଼ୀକେ। ହଁ, ନାଇଁ କହେବେ କେଁ, ସାମନା ଥି। ପଛଆଡ଼େ ମୋର୍ ସଭେ କହେସନ୍। ଆଗରେ ମୋର୍ କିଏ ନାଇଁ କହନ୍। ଶାଢ଼ୀ ଏଇଟା ମାକେ ଏଇଟା ଗ୍ରୀନ୍ଟା ଭଲ ଦିଶବା। ଗ୍ରୀନ୍ଟା ବୋଲଛେ ତ। ଯେନ୍ଟା କାଣା ଏ, ତାକୁ ଦେଖ। ମତେ କାଣା କହୁଥିଲେ? କିଏ? ମୁଇଁ? କହୁଥିଲେ ମତେ, କେତେ ହସି ହସି କଥା ହଉଛନ୍, କଥା ହଉଛନ୍। କେତେ କାନ୍ଦିଦେବା, କେତେ ହସୁଥିବା, ତୁଇ ଦେଖୁଥା ତ ଖାଲି। ମୁଇଁ ରୋଷେଇ ଘରକେ ପଲାମି। ତୁଇ ଜାନୁ ଆର୍ ସେ ଜାନେ। ମୁଇଁ ପଲାମି, କାଲେ ପଲାମି, ଘର କହ, ପଲାମି, ମୋର୍ କାଣା ଅଛି। ତ ଜେନେ ମତେ ଥିତେ ବେଲେ ଖାଇ। ତାକି ଆଲେ କଥା ପଲେଇ ଯିବା ବୋଲି। ଆଉ ସମସ୍ତେ ଖାଇସାଇଲେନ, ଆଉ ହେଟା ଅଧା ଲୋକ୍ ନି ଖାଇବାର୍ ତାଲି ଭାତ୍ କମ୍ ହେଇଗଲା, ବେଲେ ଭାତ୍ ହେଟା ଆଉ ଥରେ ବସା ହେଇଛେ। ଅମିତ ନି ଖାଇବାର୍ ତାଲି, ମାଉସୀ ନି ଖାଇବାର୍ ତାଲି, ସୁଭି ଘରେ ସବୁ ଇମାନେ ମାନେ ଖାଇଲେନ। ଆଉ ନାନୀ ବି ନି ଖାଇବାର୍ ତାଲି, ସକାଲ ଜଲଖିଆ ଖାଇଥିଲେ, ପଛେ ଖାଇମି ବୋଇଲେ। ଆଉ ଇଟା ଫେର୍ ମୋର୍ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍ ଖିଚଡ଼ି ବନାଲି। ଆଜି ସୋମବାର ଅଛେ ବେଲେ ଉପାସ କରିଦେମି ବୋଲି ଭାବୁଥିଲି, ବାକି ନିକେ ମତେ ପୁରା ଆଜି କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଲାଗିଗଲା ଯେ ନିକେ ଖିଚଡ଼ି ଖାଇବାର୍ କ୍ରେଭିଂ ହେଲା। ତ ଖିଚଡ଼ି ବନାଲି ହେଟା, ସବୁ ପରିବା ପତର୍ ଦେଇକିରି ଆର୍ ଟମାଟୋ ଖଟା। ତ ମାଉସୀ ବି ବୋଇଲେ, ତୋର୍ ଖିଚଡ଼ି ହେଲେ ମୁଇଁ ଖାଇମି ବୋଇଲେ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମେ ସମସ୍ତେ ବାକି ଯେତେ ଲାଷ୍ଟରେ ବଞ୍ଚିଛୁ, ସମସ୍ତେ ଖିଚଡ଼ି ଖାଇମୁ। ଆଉ ପୁରା ମସ୍ତ କରି ଖିଚଡ଼ି ବନେଇଛେ। ଫେର୍ ଥରେ ଖାଇଦେମି। ସୁଭି ଖାଇବା ଥରେ। ଆଉ ଥରେ ଖାଇଦେବା, ଥରେ ଖାଇଦେବା। ଏ ତ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରିଛେ। ଏ ବାଢ଼ି ଦେ, ଅମିତ ରେ ବାଢ଼ି ଦେ। ଅମିତକେ ବାଢ଼ି ଦେବ ସେ ଲାଗି। ଚାଲ, ଏନକେ ନେଇ ଯିମୁ। ନାଇଁ, କେନ୍ତା? ନାଇଁ ଯୋ। खिचड़ी खाएगा? ଅଳ୍ପ ଟିକେ ଖାଏଗା। ନାନୀ ନାଇଁ ଖାଇବାର୍ ତାଲି କମ୍ ହେବା ଭାତ ବୋଲି। ନାନୀକେ ଡାକି ଦେ। ମାଉସୀ ସବୁ ଆସ ତମେ। ପାନିଆ ଖିଚଡ଼ି ବନେଇଛେଁ ଆଜି। ନାନୀ। ଧର ଟିକେ ନେ। ଟିକେ ଗିନା ଦେ। ନି ଖାଉ। ଥଣ୍ଡା ହେବା, ନି ଖାଇବା। ଏ ଥଣ୍ଡା ଦେଲେ ସିନା ଥଣ୍ଡା ହେବା। ଭାତ ଖାଇବା। ଖାଇଲେ ମାଉସୀ ଦେବେ। ବିରିୟାନୀ। ରଶ୍ମି ସେ ଆଲୁ ଝୋଲ ଟିକେ, ବାପରେ, ବାସରି ନି ପାରବା। ପହଞ୍ଚେ ବି ନି ପାରବାର, କରି ନି ହେବା। ଆଲୁ ଝୋଲ। ଦିନେ କୋଟେ ଆଲୁ ଝୋଲ ଟିକେ ଖାଏନି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମେ ଖାଇ ବସିଥିଲୁ ନ, ନାନୀ, ଅମିତ, ମୁଇଁ ଆଉ ମାଉସୀ, ଲାଷ୍ଟ ଚାର୍ ଲୋକ୍ ଥିଲୁ। ଆଉ ନିକେ ବାକି ସମସ୍ତେ ଆଗରୁ ଖାଇ ସାରିଥିଲେ ନ। ଆଉ ପନିର ତରକାରୀ ରନ୍ଧା ହେଇଥିଲା, ଆଉ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍, ଆଉ ଦାଏଲ୍ ରନ୍ଧା ହେଇଥିଲା। ତାପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ଖିଚଡ଼ି ଆଉ ଖଟା ଲାଷ୍ଟରେ ବନାଲି। ଆଉ ସୁଭି ଥରେ ଖାଇଥିଲା ନ, ତାପରେ ଫେରକେ ଖିଚଡ଼ି ଖଟା ଫେରକେ ଆଉ ଥରେ ଖାଉଛେ। ଅମିତ ଖାଇ ସାରିଲା ତାର୍ ଥାଲିରେ। ଶାଗ ଟିକେ ଦେରେ ବାବୁ, ମତେ ଟିକେ ଦେରେ। ହେ ତ ଖାଇଦେବା, ଟିକେ ଅଛେ, କାଁ କର, ରାତିକେ ଖାଇବା। ସୁସୁରି ଖାଇକି ତାର ଟିକେ ମିଠା ଦେଲି। ଆଉ ଗୋଟେ ଅଛି। ଥୁଇ ଦେ, ଏଟା ଦେଖେ ନେବେ, ମୁଇଁ ନିମ୍। ଆଉ ଅଛି। ଟିଫିନ୍ ନ ଥି ଦେ। ସରିଲା ଟିଫିନ୍ ଭାଗ। ଟାଇମ୍, ଟିକେ ଟିକେ ଖାରେ, ପୁରା ଗେଫା ମାରି ଦିଶୁଛେ। ଠିକ୍ ଅଛି ଏଟା। ହଁ। ଏଇଟା ଏକା ପ୍ରିଣ୍ଟ କରି ଦେ ଦାଦା। ନାଇଁ, ଏଟା ପେପରରେ କାଢ଼ିଛି, ଏଟା ଦେଖେଇଛି, ହଁ। କାଲି ଦେବା। ଚାଲ। କାର କେନୁ ଆଉଛେ? ଆଲା ନ। ସ୍କୁଟି ଧରି ପଲେଇ ଆସ। ବିକ୍ରମକେ କାର୍ଡଟେ ଦେଇଦେବି। ବିକ୍ରମ କାର୍ଡ କାଲି ଦେଇଦେବି। କାଲି ଫୋନ୍ କଲି, ନି ଥେଇ। ଆଉ ଖାଇ ଖୁଆ କରି ପୁରା ଶୁଇ ପଡ଼ଲି, ଆଉ ପୁରା 6:30, 7 ପାଖାପାଖି ହେଇଗଲା। ଇହାଦେ ଯାଉଛୁଁ ନ ଏଟା ବାହାରି କରି। ଆଉ ଅମିତ ଯିବା, ଆଉ ସ୍କୁଟି ଆନିକରି ଆଇବା, ଯେହେତୁ ଇମାନେ ନାଇଁନ, ବେଲେ ସ୍କୁଟି ହେନ୍ତା ହିଁ ମେଲା ପଡ଼ିଛେ। ଆଉ ବେଲେ ଯେ ଇନେ ଗୁଟେ ଗାଡ଼ି ଅଛେ, ତାର ବୁଲେଟ୍ ସେନେ ତାର ଚାକିରି ଜାଗାରେ ଅଛେ, ବେଲେ ଇନେ ଆନା ଯାନା କାମ୍ ଧାମରେ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ ବୋଲିକିରି ଚାଲ ସ୍କୁଟି ଆନି ପକାବ ବୋଇଲେ, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଗାଡ଼ିରେ ଏଟା ବାହାରିଛେ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଉଠ, ଖୁଲିବେ, ଉଠ। ବୁଲି। କାଲି ଫେର ଆଇମା। ମା ଆସୁଛି ଛାଡ଼ି। ବାଏ ବାଏ। ଲାଇନ୍ ଆଇଲା। ଇଟା ଘରକେ ଆସଲୁ। ଆମର୍ ଘର୍ ସାମନାରେ ଗୁଟେ ନିକେ ଦୁକାନଟେ ହେଲାନ, ବେଲେ ପୁରା ଇଟା ସେ ଅମିତ ଆର୍ ସେ ରିସା କରି ଘିନି ଗଲେନ କୁରକୁରେ ଆଲୁ କରିକିରି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଘରକେ। ଆଉ ଇହାଦେ 10 ବାଜିଲାନ, କାମ୍ ଧାମ୍ ସବୁ ସରଲା, ତ ଉପରକେ ଯାଉଛେଁ। ଇଟା ସମସ୍ତେ ଖାଇ ବସିଛନ୍ ଇନେ, ଆଉ ଦାଦା, ଆୟୁଷ ଆଉ ରିସା, ନାନୀ କରି। ଆଉ ବାପା ଇଆଡ଼େ ଖାଇ ବସିଛନ୍। ମା ଥିଲେ ବେଲକେ ନିକେ ବାପା ପୁରା 9:15ରୁ ନିକେ ଖାଇମି ଖାଇମି, ଚାଲ୍ ବାଢ଼ବୁ ଯା ବୋଲିକି ରଥା କରିଦିଅନ୍। ବାକି 10 ବାଜିଗଲାନ, ତଥାପି ତାହାକୁ ପୁରା ଭୋକ୍ ନି, ବେଲେ ଡାକବାକେ ପଡ଼ୁଛେ, ଆସ ବାପା ଖାଇ ଆସ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଇନେ ରଖୁଛେଁ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍, ବାଏ ବାଏ।